नेपाल भाषा साहित्यय् न्हू बाखंया प्रवेश जूगु थनिं च्यागू दशक अगाडि, मतलब 80 वर्ष थ्यंमथ्यं दत। उबलय् निसें थौं तक थ्यंमथ्यं 100म्ह न्हू बाखं च्वमिपिं पिदने धुंकूगु दु। जिं व झी भूषणदाइनं पिकयादीगु 100 दँया बाखं सफूया धलः व अले मेमेगु सफू पिदंगु कथं चाहिँ जिं यक्व स्वयेबलय् उलि थ्यंमथ्यं वल। उकी मध्ये 40म्ह स्वयाः अप्वः मिसा बाखं च्वमिपिं बाखं साहित्यय् पिलू धुंकूगु दु। थ्व धइगु मतलब झीगु टोटल चाहिँ मतलब राइटर्स, बाखं स्टोरी राइटरय् 40% मयाक चाहिँ मिसापिं राइटर्स दुगु जुल। थ्व चाहिँ छगू कथं चाहिँ झीगु लागि लसताया खँ चाहिँ छु धायेमाल। थौं थ्व क्षेत्रय् मिसा बाखं च्वमि भवानी तुलाधरया ह्यूपाः नेपाल सम्बत 1137 नेपाल भाषा परिषदया लुखां पिदंगु लसताया खँ खः। ह्यूपाः मय्जु भवानी तुलाधरया न्हापांगु बाखं सफू खः। अथेसां भवानी तुलाधर नलिम्ह बाखं च्वमि धाःसा निश्चय नं मखु। वय्कः विक्रम सम्बत 2029 सालंनिसें नेपाल भाषाया भाषासेवी खः। थ्व खँ सफुलिइ च्वयातःगु जुल। थ्व खँ जिं 2029 सालय् पद्मकन्या क्याम्पस पाखें याःगु अन्तर क्याम्पस नेपाल भाषा साहित्य सम्मेलनय् छ्याञ्जे जुयाः ज्या याना धयागु वय्कःया धापुतिं उलाब्यू। थनिं झन्डै स्वंगू दशक न्ह्यः जूगु थीथी साहित्य सम्मेलनय् ब्वति कयाः बाखं विधाय् सिरपाः त्याकादी धुंकूम्ह बाखं च्वमि भवानी तुलाधर खः। थ्व कथं नेपाल भाषा साहित्य ख्यलय् छम्ह सुपरिचित बाखं च्वमि भवानी तुलाधर खः। भवानी तुलाधर रचित 19 पु बाखंया संग्रह हे ह्यूपाः खः। ह्यूपाःया च्वमिया थःगु खँय् ह्यूपाः बाखं सफुलिइ वय्कलं च्वयातःगु, थ्व सफुलिइ च्वयातःगु खँ जुल। ह्यूपाः बाखं सफुलिइ जिं झीगु समाजय् वयाच्वंगु सामाजिक कुरीति, पारिवारिक रीतिरिवाज, झीत वयाच्वंगु अव्यवस्थित परिस्थिति आदिया किपा न्ह्यब्वये कुतः यानागु दु धयागु अभिव्यक्तिं ह्यूपाःया सृजनाया तातुना उलाब्यू। साहित्य मानव जीवन नाप ला व लुसि थें स्वापू दुगु विधा हे आख्यान साहित्य खः। आख्यान साहित्यय् नं दकलय् लोकंह्वाःगु विधा बाखं। थौंया बाखं मनूया सामाजिक जीवनय् जूगु विविध घटनाय् आधारित बाखं खः। समाजय् मनूतय्सं भोगे यानाच्वंगु, झीसं खंगु, जुयाच्वंगु, न्यनागु व बाखं च्वमिया अनुभूतिजन्य घटना व उपघटना हे बाखंया कथावस्तु जुयाच्वनी। थुकिं समाजया यथार्थ किपायात साहित्यिक कलात्मक ढंगं प्रस्तुत याना तइ। थज्याःगुया कथावस्तुइ रचित ह्यूपाः दुनेया थीथी बाखनय् सामाजिक यथार्थताया किपात खंके फइ। थौंया न्हू बाखं मानव जीवनया बाखं खः। मानव जीवनय् थीथी समस्या हा कयाच्वनी। बाखनय् मानव जीवनया समग्र समस्याया मखुसे समस्याया छकू कुचा जक ब्वयेगु याइ। उकिं थौंया बाखंयात शर्ट स्टोरी धायेगु याः। ह्यूपाः बाखंया प्रायः बाखनय् प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष कथं नारी समस्या केन्द्रित जुयाच्वंगु खंके फइ। समाजय् छगू जक मखुसे तःगु हुनिं नारी समस्या जुयाच्वनी। समाजय् जुयाच्वंगु अज्याःगु थीथी समस्यायात बाखं च्वमि बाखंया माध्यमं बाखनय् प्रस्तुत यानातःगु दु। थज्याःगु नारी समस्याय् नं प्रायः इहिपाः जुइ धुंकाः लिपा सिर्जित समस्या हे बाखनय् प्रधानता दु खंके फइ। थज्याःगु बाखनय् थः यजु दय्कं नं राक्षस स्वभावम्ह मिजं नाप बिहा याये माःगु बाखं प्रायश्चित खः थें, यःत्यः बिहा याःगुलिं छेँनं पिहां वयाः जीवन हने माःगु बाखं भौमचा खः। जिमि लाहि खः बाखनय् कलाः सीम्ह बुरा नाप बिहा जुइगु। दिलोताय् थः मिजं नाप धन सम्पत्ति फुक्क कतः मिसाया नामय् यानाः ब्यूगु व भाःत सीगुलिं थः म्ह्याय्‌यात ब्वलंकाः सक्षम नागरिक यायेत मिसां थःगु अस्मिता, थः अस्मिता साहुयात लःल्हाये माःगु बाखं पिज्वये मफुगु मौनता खः। इहिपाः जुयाः मचा छम्ह दय्‌वं भ्वातिं थें जुयाः जीवन हने माःगुलिं अन्तय् मिसां पारपाचुके माःगु बाखं ह्यूपाः खः। थ्व कथं ह्यूपाः नारी समस्या प्रधान बाखं धायेबलय् अतिरंजित जुइ मखु। साहित्य समाजय् जूगु यथार्थ घटनाया चित्रण जक याना मगाः। समाजय् परिवर्तन हयेत मजिमगाःगु छगू साधन साहित्य जूगुलिं साहित्य लेखन उकथं हे जुइगु कुतः जुइमाः। स्वस्थ समाज निर्माणया निंतिं समाजय् जुइगु व जुयाच्वंगु विसंगति, विकृति व विषमता न्हंकेत प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष कथं साहित्यं लँपु क्यनाच्वनी। थज्याःगु साहित्यं समाजय् मभिं मनिगु दूषित फोहोर पुना छ्वये फइ। समाजयात खःकथं परिवर्तनया मार्गय् न्ह्याके फइ। बाखं च्वमि भवानी तुलाधरं थज्याःगु उद्देश्यं रचित बाखं कथं ब्वनापौ व फेसन खः ला खः। मिसा मस्त बाराः तइगु भ्वय् नं ब्याहा भ्वय् थें तःजिक भ्वय् न्यायेकाः जिन्सी सामानया कष्ट यानादी मते धकाः भ्वय् वइपिन्त अनावश्यक कथं आर्थिक भार क्वबिकेगु प्रचलन न्ह्याकेमाःगुलिं बः बियातःगु बाखं ब्वनापौ खः। थौंकन्हय् फेसनया नामय् युवा पिढीं पश्चिमी फेसनया नक्कल यानाः गुगु पाइन्ट न्ह्यायेगु यानाच्वंगुयात व्यंग्य यानातःगु बाखं फेसन खः ला खः। थथे समाजया क्वपुंलाःगु कुरीति व कुसंस्कारया विरोधय् नारीवर्गं सचेत व सजग जुयाः न्ह्यज्यायेत प्रेरित यानातःगु बाखनय् च्वःगु नुगः, फसं पूगु जीवन, नुगलं क्वःछित व ह्यूपाः बाखं खः। झीगु समाजय् मिसापिन्सं सीम्हय् मि तये मज्यूगुया विरोध च्वःगु नुगलय् व विधवा मिस्त भाःतया छेँय् च्वने मज्यू, थःछेँय् च्वनाः जीवन हनेमाःगु समाजया रूढिवादी प्रचलनया विरोध नुगलं क्वःछित व ब्याहा मजूपिं मिसापिन्त जुइगु दुर्व्यवहार, महिला हिंसा मुक्त जुइत व लैंगिक समानताया निंतिं नारीवर्ग न्ह्यचिलेत प्रेरित यानातःगु बाखं फसं पुइकूगु जीवन खः। थज्याःगु बाखं नं समाजय् सुधार हयेत तिबः बी। थ्वयात ह्यूपाः बाखं मुनाया सकारात्मक पक्ष कथं कायेमाः। देशय् 2072 वैशाख 12 गते व वयां लिपाया तःभुखाय् नाप स्वाःगु बाखं आत्मबल, भुखाचं दुंगु जीवन व प्याखं हुलाच्वंगु भुखाय् खः। थुपिं बाखनय् भुखाचं पीडित जुयाः खँ छ्यली कष्टकर जीवन हनाच्वंपिं मनूतय्गु यथार्थ वर्णन दु। भुखाचं पीडित मनूतय्गु निंतिं यक्व विदेशी आर्थिक ग्वाहालि वयाच्वंसां भुखाचं पीडित मनूतय्गु निंतिं सरकारं छुं मयाःगुलिं आक्रोश प्वंकातःगु बाखं प्याखं हुलाच्वंगु भुखाय् खः। ह्यूपाःया हिलासु, ह्यूपाः दुनेया हिलावंगु नुगः, भलसा व पूमवंगु म्हगस नं मिसा समस्याय् हनातःगु बाखं धायेमाः। अथेसां थ्व बाखंया समस्या मेगु नारी समस्याया बाखंया तुलनाय् छुं अन्तर दु। छम्ह न्ह्यसुकाय्‌नं चिरिमां उसाँय् मदुबलय् याःगु सेवां अन्तय् चिरिमांया मन हिलाः न्ह्यसुकाय्‌यात थः हे काय् थें याइगु बाखं हिलावंगु नुगः खः। थःम्हं तसकं दुःख सियाः काय्‌यात ब्वलंकाः सक्षम याइ। अमेरिका छ्वइ। अमेरिकां लिहां वःम्ह काय्‌नं भुयू मिसा नाप इहिपाः याना वःगुलिं मांम्हसिया म्हगस मात्र म्हगस जुइगु बाखं पूमवंगु म्हगस खः। म्ह्याय्‌मचां नं काय्‌मचां थें कमय् यानाः मां अबुया सुसाःकुसाः यानाः छेँ कःघाना च्वनीगु बाखं भलसा खः। फर्मुला मिसा मिजं दथुइया इहिपाः नाप स्वाःगु कथावस्तु स्वयाः नं थौंकन्हय् नं अन्धविश्वासं मनूत गुलि ग्रस्त धकाः उलातःगु बाखं थ्व खः। दकलय् लिपाःगु लिकूगु ई धाःसा झीगु भाषा व नेपाल संवत्‌या आन्दोलन नाप स्वाःगु बाखं खः। थौं देय् संघीय गणतन्त्र जुइ धुंकाः नं राज्यया असमान भाषा नीति व जातीय भेदभाव नीतिया सक्कलिगु ख्वाः छ्यातां ब्वयातःगु बाखं थ्व खः। ह्यूपाः दुनेया 19गू बाखंया कथावस्तु व बाखंया अन्त नाप स्वाका तयातःगु बाखंया शीर्षक ल्वःजू। बाखं सफू दुनेया बाखं समाजय् जुयाच्वंगु महिला हिंसा न्हंकेत व लैंगिक समानताया निंतिं नारीवर्ग सबल व सचेत जुयाः न्ह्यज्यायेत, न्ह्यज्यावनेत प्रेरित यानातःगु कथावस्तु केन्द्रित जूगुलिं सफूया शीर्षक ह्यूपाः नं अतिकं ल्वः धायेमाः। ह्यूपाः बाखं मुनाया प्रत्येक बाखनय् समस्या दु। गुलिं बाखंया समस्या अतिकं भराय्धंसा गुलिं समस्या चिधं। गुलिं बाखंया कथानकया मू कारक तत्व भराय्धंगु समस्या जुयाच्वंगु दु। बाखंया मू वा सहायक पात्र सिनाः सिर्जित समस्या हे गुलिं बाखंया मू कथानक जुयाच्वनी। थथे न्ह्याथे याःगु समस्या वःसां बाखंया पात्रतय्के मानव जीवनप्रति अनास्था, निराशा व कुण्ठाया किचः तक बाखनय् गनं खने मदु। बरु जीवनय् वःगु समस्या ज्यंकेगु छपु जक लँपु न्ह्यज्यां वनेगु खः धइगु दृढता बाखं मुनाया बाखनय् खंके फइ। थ्व ह्यूपाः बाखं मुनाया छगू सकारात्मक पक्ष जक मखुसे छगू मौलिक स्वरूप नं खः। भौमचा, पिब्वये मफुगु मौनता, फसं पूगु जीवन, ह्यूपाः थुयाः वया बाखं खः। थौं नं समाजय् मिजंया तुलनाय् मिस्त असक्षम, निर्बल, असहाय कथं काये वया। तर थ्व बिचाः व सोच पूर्णतः गलत खः। थौं मिजंतय्सं थें मिसापिन्सं नं याये मफुगु, याना मच्वंगु ज्या छुं मदये धुंकल। ह्यूपाः दुनेया भलसा व भुखाचं दुंगु जीवनया मिसा पात्र आशा व ललितां मिजंतय्सं थें म्ह्याय्मस्तय्सं नं छेँया न्ह्याथेंयागु जिम्मेवारीया कु क्वबित सक्षम जूगु कथावस्तु न्ह्यथनाः नारीवर्गया सशक्तता प्रस्तुत यानातःगु दु, गु बाखं मुनाया सकारात्मक पक्ष धायेमाः। बाखं च्वमि भवानी तुलाधरया ह्यूपाःया प्रायः बाखं उद्देश्यमूलक जुयाच्वंगु खंके फइ। ह्यूपाः, फसं पुइकूगु जीवन बाखं नं समाजया लैंगिक असमानता न्हंकेत नारीवर्ग हे न्ह्यचिलाः न्ह्यज्याये माःगु, आत्मबल बाखं नं मनूतय्सं मनूतय्सं आत्मबल जक बल्लाकेमाः, मनूतय्सं असम्भव धयाच्वंगु ज्या नं सम्भव याइका बीगु सन्देश थुकिं बियाच्वंगु दु। च्वःगु नुगः व नुगलं क्वःछित बाखं नं समाजया रूढिवादी संस्कार व प्रचलन न्हंका छ्वये निंतिं नारीवर्ग न्ह्यज्यायेत प्रेरित यानातःगु दु। थुकिं समाजय् हिलासु हयेत तिबः बी, बुँइ वर्गयात मानव जीवनप्रति सकारात्मक जुयाः न्ह्यज्यानाः च्वनेत प्रेरित याइ। ह्यूपाःया थ्व विषयवस्तुं साहित्य जीवनया निंतिं धइगु धारणाय् बाखं सिर्जना जूगु खने दु। थ्व कथं भवानी तुलाधर यथार्थवादी व जीवनवादी बाखं च्वमि धायेमाः। थौंया बाखनय् छगू स्वरूप थें जुयाच्वंगु छगू पक्ष बाखं च्वमि थः हे मू पात्र जुयाः पात्रया चरित्र चित्रण, वातावरण चित्रण, घटनाया वर्णन यानाः बाखं न्ह्याकाच्वंगु खः। थ्व प्रभाव भवानी तुलाधरया ह्यूपाः बाखं मुनाय् नं खंके फइ। बाखंया पात्र प्रायः नारी जुयाः नं बाखं च्वमि थःम्हं धायेमाःगु कनेमाःगु खँ वर्णनात्मक शैलीं अभिव्यक्त यानाः बाखं न्ह्याकातःगु दु। ह्यूपाः बाखं मुनाय् खनेदुगु छगू प्रवृत्ति थ्व खः। बाखनय् प्रस्तुत पात्र झीगु समाजय् च्वनाः म्वानाच्वंपिं निम्न मध्यमवर्गीय सामान्य मनू खः। बाखनय् थुपिं पात्रत मानसिक असन्तुलनपिं, भ्रष्ट व अपराधग्रस्तपिं मखुसे सच्चरित्र, विवेकशील पात्रत प्रस्तुत यानातःगु दु। बाखं मुनाया प्रायः बाखनय् माछि कथं जक पात्र दु। अनावश्यक कथं पात्र प्रस्तुत यानाः बाखं ताहाकः यानातःगु खने मदु। थौंया न्हू बाखनय् फक्व म्हो जक पात्र तयाः बाखं रचना यायेगु प्रवृत्ति नाप ह्यूपाः बाखं मुनाया बाखं प्रस्तुत जुयाच्वंगु खंके फइ। थौं बाखं साहित्यय् प्लटलेस, संवादविहीन, पात्रविहीन बाखंया न्हू बाखंया प्रवृत्ति थें खनेदयाच्वंगु दु। ह्यूपाः बाखं मुना ब्वनेबलय् नं समग्र कथं मखुसां छुं कथं थ्व प्रवृत्तियात नालाच्वंगु आभास ब्यू। ह्यूपाः बाखं मुनाय् संवाद प्रधान व घटना प्रधान धायेमाःगु बाखं खने मदु। प्रायः बाखनय् च्वमि स्वयं पात्र चित्रण व घटनाया वर्णन निबन्धात्मक शैलीं बाखं न्ह्याकाच्वंगु खंके फइ। बाखनय् कथावस्तुया रूट, कवच हे पात्रया चरित्र चित्रण व बाह्य क्रियाकलाप थें जुयाः बाखं न्ह्यानाच्वंगु खनी। बाखं मुनाय् प्रायश्चित, दृढता, पिब्वये मफुगु मौनता, जिम्ह लाहि खः, अज्याःगु हे बाखं कथं कायेछिं। बाखंया सुरु, अन्त व प्रस्तुतिकरणय् ह्यूपालय् बिस्कं स्वरूप खने दु। थ्व कथं बाखं मुनाया प्रस्तुति परम्परागत संरचना पिहां वःगु खने दु। बाखं गुलि मार्मिक व कारुणिक जुइ, उलि हे बाखं जीवन्त जुइ। शाश्वत यानाबी। थुकिं बहिं वर्गया नुगः खुल्ल मिंकाबी, मिखां ख्वबि तिकिनंकी। ह्यूपाःया बाखं मुनाया दृढता, जिम्ह लाहि खः, भुखाचं दुगु जीवनयात करुणात्मक बाखं कथं कायेफु। बाखं कनेगु चित्रण कला उलि सशक्त मजूगुलिं थुकी बाखं गुलि प्रभावकारी जुइमाःगु उलि जुइ मफुगु खने दु। ह्यूपाः बाखं मुना अनुशीलन यानावनेबलय् प्रायः बाखंया छम्ह पात्रया छगूया कथानक न्ह्यानाः अन्त जुयाच्वंगु दुसा जिम्ह लाहि खः, फसं पुइगु जीवन, प्याखं हुलाः ब्वःगु भुखाय् बाखनय् माछि स्वयाः अप्वः कथानक स्वात्तु स्वानाच्वंगु खने दु। बाखं न्ह्याकेगु क्रमय् कथानक सिलसिलाबद्ध मजुसे कथानक हाचां गायाः वनाच्वंगु खंके फइ। थुकिं कथानकय् यथार्थता व वास्तविकता दुसां अस्वाभाविकता हयाबी फु। गु बाखं वैचारिक नापं शिल्पगत, कलात्मक शैली व सौन्दर्यतां हिसिं भय्‌बी, अज्याःगु बाखं हे अप्वः प्रभावकारी जुयाः लोकंह्वाइ। कालान्तरय् अज्याःगु बाखं हे जीवन्त जुइ। थ्वकथं नेपाल भाषा बाखं साहित्य हस्तीपिनिगु बाखंया भाषा शैली, शिल्पगत पक्ष व बाखंया प्रस्तुतिकरणया चित्रण कला कथं ह्यूपाः बाखं मुना नलि थें खने दु। थ्व पक्षय् बाखं प्रौढावस्थाय् थ्यंकेत बाखं च्वमिया कुतः आवश्यक खनेदनि। काव्य थें थौंकन्हय्‌या न्हू बाखंयात अझ सशक्त कथं अभिव्यक्त यायेत प्रतीक, उपमा, रूपकया प्रयोग यायेगु या। ह्यूपाः बाखं मुनाय् थज्याःगु प्रयोग जुयाच्वंगु खने मदु। मानव जीवन नाप ला व लुसि थें स्वाःगु साहित्यिक विधा हे बाखं खः। उकिं बाखंया कथानक, प्रस्तुतिकरण, पात्र चित्रण, संवाद आदि छुकिसं हे अस्वाभाविक व अवास्तविकताया किपालु वय्‌के बी मज्यू। ह्यूपाः दुनेया जिम्ह लाहि खः, च्वःगु नुगः, पूमवंगु म्हगसया कथानकय् काल्पनिक व कृत्रिमता दुथ्यानाच्वंगु अनुभूति जू। थथे पिब्वये मफुगु मौनता म्ह्याय्‌यात सक्षम नागरिक दय्‌केगु क्रमय् बाखंया मू पात्र मिसां साहु नाप अनैतिक यौन सम्बन्ध तइगु यथार्थता नाप सतीसां थुकिं समाजयात नकारात्मक प्रभाव लाकी। ह्यूपाः दुनेया थज्याःगु त्रुटित छखे तयाः धायेगु खःसा ह्यूपाः भवानी तुलाधरया न्हापांगु बाखं मुना जुयाः नं समसामयिक जू। सकारात्मक जुयाः बाखंया सन्देश पक्ष क्वातु। बाखं मुनाय् बाखंया प्रारम्भ, बाखं न्ह्याकातःगु शिल्पकला कथं भवानी तुलाधरयाके बाखं रचनाया जहां थीगु सृजनात्मक प्रतिभा ब्वलनाच्वंगु स्पष्ट खने दु। बाखं रचनाय् मदिक्क च्वसा न्ह्याकावन धाःसा कन्हय् बाखं च्वमि भवानी तुलाधर प्रसिद्ध बाखं च्वमि कथं प्रतिस्थापित जुइगु यक्व आशा यायेथाय् दु। भवानी तुलाधरया थौं ह्यूपाः बाखं मुना पिदनाच्वंगु दुसा कन्हय् वय्‌कलं सृजित बाखनं झीगु बाखं साहित्यय् ह्यूपाः हइ धकाः आशा याये। सुभाय्।